Pronto, qui Hotel Ciama Niente, come posso essere utile? Buongiorno, io chiamavo per un'informazione sul vostro hotel. T'avìi già ciamà na vòta? Come, scusi? Mi ha detto chiamavo. No, nel senso di adesso. Ah. E ben, vagh che t'é 'd idèe ciàire, brav. Ma non lo so. Sa, alora còs t'veuri? No, volevo solo sapere se avete la piscina interna. E beh, interna e esterna. E ci si può nuotare? E përché? Ti in piscina 't vai për pësché? No, però con le restrizioni che ci sono state negli ultimi anni. Ma fate furb, va. Ma i clienti li trattate tutti così? Trattate chi? Voi. Ma j'eva convint d'esse da sol sì al teléfono, ò t'é ti che 't senti 'r vos? Non ho capito. T'é dime "i clienti li trattate", al màssim "li tratti", ti stai parland con mi, nò? Ma sì, ma è solo un modo di dire. Ma varda che t'é pròpi fòl, neh? Ma come si permette? Ma no, è solo un modo di dire. Ah, vabbè, ho capito, ma insomma. Quindi, còs foma? Non lo so, ce l'avete l'aria condizionata nelle camere? Nò. Ma come no? Ma già che l'oma, seu pa! Sì, ma si calmi, cioè, non ho capito. Ma t'é ti che ti 'm fai mach perde do temp, ti ste lì e ti ti ti, ti ti ti, mi adess vanta che vogna. Ma dove deve andare? Ma fate ij cazzi tò, che devo ancora rende cont a ti. E la mia prenotazione? Ma guai se 't vagh buté ij pe ëndrinta, 't pij a càuss int 'r bale, folaton. Io adesso chiamo il mio avvocato, vediamo. E ben, salutimlo. No, vabbè. Oh, ha riagganciato!